हां जी, मेरी कविता ऐ लुआमे, एह् रेडियो पर बोली गेई। किश बक्खियें बक्खियें लंघदे ओ, हून लभदा ओह् केह्ड़ा प्यार नेईं। किश बक्खियें बक्खियें लंघदे ओ, हून लभदा ओह् केह्ड़ा प्यार नेईं। धुप्प छां एह् मान मुलाजड़े न, सदा रैह्ना एह् नशा खुमार नेईं। अस भुक्खे प्रेम दे, गल्ल सच्ची, झूठ आखने लेई त्यार नेईं। भामें नजरां किश परतोई दियां न, हत्थ मेल दा चुक्कना भार नेईं। नित नमियां बीतियां औखियां न, पर तुसें गी उसदी सार नेईं। झूठ प्रेम पाई तुसें कौल कीते, कन्नै भुल्ल गे अपना प्यार नेईं। तुसें आखेआ असें प्रमाण कीता, ठगबाजियां कोई ब्यहार नेईं। झूठ आखदे ओ बस केई बारी, सच्च आखदे ओ इक बार नेईं। नशे प्रेम दा झूठड़ा 4 दिन ऐ, अज्ज है तां कल इतबार नेईं। एमएलए बनांदे तो फिर दोबारा ओह् बात नेईं पुच्छदे। तां एह् में तंज कीती दी ऐ। ते नशे प्रेम दा झूठड़ा 4 दिन ऐ, अज्ज है तां कल इतबार नेईं। असें आरजी ही जबान कीती, कोई होई दी गल्ल लाचार नेईं। जेकर सच्च पुच्छो कानी हत्थ मेरे, बड़ा एह्दे कोला हथेआर नेईं। मन आखदा करी जां बार इसदा, जिसगी कदें बी मिलदी हार नेईं। ते केई बार बुलाया गरीबखाने, पर औने गी तुस त्यार नेईं। तुस जानदे ओ के धाम साढ़ी साग ढोडा ऐ, मीट ते चार नेईं। सोफे सैट, अमारतां इक पासै, सोफे सैट, अमारतां इक पासै, उत्थें बौह्ने गी लभदी थाह्र नेईं। उत्थें बौह्ने गी लभदी थाह्र नेईं। हून गल्लां एह् पूरियां किस चाल्ली, नंबर 2 दे अस ठेकेदार नेईं। सोफे सैट, अमारतां इक पासै, उत्थें बौह्ने गी लभदी थाह्र नेईं। हून गल्लां एह् पूरियां किस चाल्ली, नंबर 2 दे अस ठेकेदार नेईं। एह् कुल्ली मजीद प्हाड़िये दी, एह् झुंबड़ी शाही दरबार नेईं। ओगे सोचदे केह् परौह्नचारी, ओगे सोचदे केह् परौह्नचारी, दाल जुड़ी तां हैन बसार नेईं। जै हिंद, अब्दुल मजीद प्हाड़ी।